Hilu polu ge 6 alo lo ke, Hukurbar alo lo tugung gamle pori nge. Pori cho si ajing bu ge bon luke. Acts of the Apostle chapter 25, verses 13 to 21. Huku donyi alo ata lo, Raja Agrippa la Bernice bunyi Caesarea alo halaila Festus nyi nyik hajira pane. Hoge huku donyi alo ata gu bulu ge dori ho, Raja ge agya lo Paul ge puguam Festus tepe pane, hoge sibe gyo pane. Felix ge kayunam patek tumnam nyi aku alo dopa. Hoge Jerusalem alo nga ge dori ho Jew nyilung ge nyibu bute ngela abang akame me lelo chom rom am banglek pane, hoge meam saja jimu dobe gyo pane. Chom rom hanglek bu ngela hangnam nyi anyi he dorek mingsula gyodar ma didibe Roman riching be saja jima do. Hebe bulam ngo gyorek ne. Hebe la bulue so habam ri ho, ngo rihila pakam mane. Hebe mabdi kasing ge donyi alo lo, tribunal ralong lo nga ge dotam lo ngo dope pane. Hoge huku nyi bolek mudo be gyoru ne. Hanglek nam nyi he dakpe rinyi karuchi jak rinam chom rom aku bulu hanglek mane. Hebe mabdi bulu ge atusu darmo ge lelo kyoter soik aku nyi aku anyigu done. Hoge Jisu hala aming nam nyi aku ge lelo, hiye sipakune. Hab mabdi Paul gyogame nyuru pane hane. Suku ge pugu ge lelo hogu chingma be hoge kadi pri dobe lamta kapa mabe Jerusalem alo barak gyoka kudobe angbe re hala meam ngo teu pane. Hab mabdi koi raja emperor guluke bingbek kudobe me patek lo tumpe dobe ka hebe garinyi meam tepe mudobe ngo gyore kune, hoge kokeng lo Caesar dokube ngo pao nyu tarine. Tugung pui John ga liki kube, John chapter 21 verses 15 to 19. Bulue hidelo daba rium pane Simon Peter nyi Jisu bing pane, John ge hu Simona, suku ata luke lebo yagu ngam no anya abu done re? Meam me bing pane, Filo nga, ebo, nam ngo anya abu do hala no ching do. Meam me bing pane, Nga ge seya yau am hoto. Lenyi dobe meam me bing pane, John ge hu Simona, ngam no anya abu done re? Me bing pane, Filo nga, ebo, nam ngo anya abu do hala no ching do. Meam me bing pane, Nga ge seya ngam kaya to. Meam laum din gube me bing pane, John ge hu Simona, ngam no anya abu dune re? Peter mangdek pakune, he gube meam laum gube ngam no anya abu dune re hala me bing pane. Hoge meam me bing pane, Filo nga, no lungki da diam chingrim do. Nam ngo anya abu do hala no ching do. Meam Jisu bingpa, Nga ge seya ngam hoto. Jakteng be nam ngo bingtam do. Na ge yapa ri ho no atu su nge pusu chapo laila na ge mangku be angpane. Hebe mabdi na ge nyekam rikunyi, na ge alak am no riamgala ijing tarine. Hoge nyi asak he nam pusu chapo ji tarine. Hoge na ge angnang maku gulo nam jonya tarikune. Hoguaing be me sila ila Isor ge yunam lo ngam yu tarine ham katam dube me sam bing pane. Hoge meam suku kokang so me bing pane, Ngam angming geto.